Dangu Mariki mata ba i Yitina, bata patua mangarangu yiau. Rukuna na pemrimi iti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba nda tadi hana pulu nai Miri, mala nda tambaya. Malangu pandu malangunggau dou Miri Ala Ama ma maninggau la awangu ma jangga, Ama ba wama nggau. La tamu nai Miri mai Miri Yehu Karitu. Ya ka luri manya pa la rehi na yena, na peruku na makama ba palaku na luri ma. Na nyuna, peruku na na panamu da huwar na paingu tu malangu mu Miri la dalu luri ma. Nahu Miri mata arua. Ko po da panabu urki dangu punjalan rukun dangama. Ma peku palaku ya hamutuna, parongu ya hamutuna, na pulu peka lii pana'u mu. Pulu peka lii Miri, ningga maka la wanjir la peti rongu na pulu peka lii pana'u mu. Amin. Angu buhanggu, na pulu na padihanda la rehi na yena, welingu la buku hiatu, na pingina, na luri kuru uma kana peku hamu. Na kawunga Koritu, la kaudu 7, la mata 10 lupa la mata 16. La mata 15 na muana. Na'du i Ala na pa'aungga nyimi kai luri peku. Angu buhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Na pakuru uma, ya du ya, na panamunguna i Miri na pakaliwana na tau. Piti welingu la kawunga palaku ya na pakuru uma. Nimbihu papa na mini kawini na pamunu da na luri pakuru umangu. Na mamanjaku dangu kana peku hamu. Malanggara ya na pamunu da nuna. Raka malangataka ya. Na mbuhangu pakamadingu, pahanggangu, lupa taka munya na pawarungu. Tambang na lu, tamba pamarau. Angu buhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Na pulu na parongunda la rehi na yena. I wunang Paulu na bataya na pakuru umangu dangu na pawarungu. Ndumana i Paulu na luri pakuru uma da ingu pamandumanya. Dangu bu da papa dama bada la pawarungu. Papa ninja kada beli la pandami. Langataka bangunya. Na pakuru uma ya du ya, na pawuana i Miri. Kata pamalangu dangu, kajapaya na mbulungu na haulu du haulu. Angu buhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. I wunang Paulu, na panamu da, kanadu, na tau mapawai, dangu bu daba, papa na mini kawini, na pa'aunda i Miri, nduma la paluri peku hamu. Peku hamu la kuru uma da ya taka wiki ana. Ya du ya bata pahadanya dangu bata parukangu ni mbi lodu. Nduma na nuna lei papaha matawa kada kawara pambuhangu. La parimangu wiki. Dangu kada maka la paruputu wiki. Na mangala paparuhaya na pakuru umangu. Nimbihu, papanali papaha, lei papaha. Kana kabubulu ya la pamatua na luri pakuru uma. Dangu kada wotu manunya i Miri la dalu laku danya na luri kuru uma da. Jaka nimbi papalei papaha, bada namu ya na janji pakuru uma. Malai bada palakunya na luri kuru uma, bada wangu pamalangu. Ya du ya na kuru uma da hida mbinunya peku hamu. Mata mala wa kata ringga tu papahadanya na peku hamu la kuru uma da atu-atu. Amin. Mala ba tamaya. Dou Miri Ala Ama ma maninggau la awangu ma jangga. Matawa na pulu na parongu da, na parongu ma la rehi na yena. Bama kataku dangu pabeli eti ma. Rihi maka nyuma bama pakuru umangu. Kau dutun daki perama uraka madangu nanga matuamu. Hilupangu, la dalu ba palaku na luri ma. Na pakuru umangu, bama kataku manya na pulu na peruma. Hilupangu, na taka na mahamu, la dalu luri ma. La tamu nai Miri mai Miri Yehu Karitu ma karaikau. Dou Miri Ala Ama ma maninggau la awangu ma jangga. Amin. Angu buhanggu, hupuna la yena, na pulung na padihanda la rehi na yena, ambu marombadu, la pa like, subscribe, dangu matawa bata pangalanya na padihanda la rehi na yena, la angu buhanda, bunda badaka. Tau na pawai lai Miri dangu da marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta, bata maranga pandulangu, la dalu bata bua baru ya, na pulu nai Miri, dangu angu buhanda la YKB. Matawa, kana papurunda wai mangulu, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.